والرابع диълагӀдар, то есть مائة عامل да-кх ер. ДиълагӀа дола дарс да ер, диълагӀа йола хьарф да ер. ТӀаккха вай مائة عامل бӀаьи аьлар, шин даькъе йикъар, лафзи, маӀнави аьлар. МаӀан лафзи яраш 98 яр, юха шин даькъе йикъар вай лафзи, ай, самаӀи, къияси. СамаӀи 91 яр, къияси ворхӀ яр. В общем, 98 хулий уж. ТӀаккха юха самаӀи яраш 13 даькъе йикъар вай. 91 на 13 частей йикъар вай. Хьалхара дола, цу 13 дакъах, 13 дакъах хьалхара дола дакъа хьуруфаш да аьлар, джарраш дола хьуруфаш. Исма джарраш дола хьуруфаш. Духхьал цхьан исма джарраш дола хьуруфаш да аьлар. وهي سبعة عشر حرفا, 17 хьарф да аьлар вай. Цу 17 хьарфах диълагӀа дола хьарф дешдоаккх вай хӀанз. والرابع диълагӀа дола хьарф фи да. ولها, цу фина, معنيان, ши маӀан да. أحدهما, цу шиннех цхьа маӀан, للظرفية, зарфана леладеш да. والظرف яхар фу яхар да? والظرف яхар حلول الشيء, цхьа хӀама чудахар да, في غيره, кхычунча. Цхьа хӀама кхычунча чудассар да, цох оал зарф. ТӀаккха конверт дарий? Зарф. Да. Цу чу кхыйола хӀама Ӏочуюдам да, сосуд оалар цох, зарф яхачох. Жей, йиъс аьле. Жей, йиъс оалар цох, вай меттала, сосудах. И конверт оалар цох, оалаш, каьхат чудоалам да цу чу. Цудухьа حلول الشيء, цхьа хӀама чудассар да, في غيره, кхычунча. Даже кхыйола хӀама мийза, сосуд из, цу чу кхыяр Ӏочуйойтаргйоаций. Цудухьа иштта оал цох. حقيقة, бокъонца из цу чу Ӏочуйодаш яле, أو مجازا, е бокъонца йодаш еце. Реально бокъонца из цу чу хӀама, цхьайола хӀама кхыча чу Ӏочуйодаш яле, еце йоах цо. То есть иносказаниеца использовать йиш йолаш я-кх из, дий? Масала, у меня в голове эта тема, оал. Са керттерча тема йола. ХӀаьта? Иносказание. Иносказание, са. ТӀаккха маджаз да. Маджаз да. Аз пример йоал цо. مثال الحقيقة, бокъонца йолчун мисал дий. نحو الماء في الكوز, хий гӀумагӀаш да или кхаблигаш да, е сурилгаш да. Сурилг, из оал цох. Графини хий чу долаш. Куз. ГӀумагӀа. ГӀумагӀа оал вай цох. ТӀаккха кхы дешаш ма дий, маӀан долаш. Ну, царех цхьа хургья-кх из, гӀумагӀа яле, сурилг яле. Хий чу чудоагӀа, бокъонца чу да ма дий, сосуд я-кх из, кузя. Цу чу хӀама чудахад, бокъонца хий да чудеций. Вот ер хьакъикъатан йола пример я-кх. Фи яхачун маӀан укхаза хьакъикъи да, зарф хьакъикъи. Из чудоссар бокъонца хиннад-кх цу чу. والمال في الكيس, ахча бухчаш да. Кейс. Ер хьакъикъи я из, бокъонца ахча бухчаш дола. والصوم في اليوم. Вот, марха ден чухь кхабар. Укх ден чухь марха кхабар. Укх ден чухь кхоабий ма дий аз, ер из уже из я. Цхьа пример, как обстоятельство, местом йоалаяьй цо хьона, йоалаяьй. الماء في الكوز والمال في الكيس, яхаш, моттиг жийцай цо, пример жийцай, макан жийцай цо. А вож хӀанз Ӏоювцаш йола الصوم في اليوم яхар, из уже заман, уже заман зарф уже. Кхетадий? Да, хьакъикъатан яхача дакъа вац, في المكان والزمان. Шиннахьа леладе йиш йолаш я из. Из фи яхар дий? Заманан леладе йиш йолаш я, маканан леладе йиш йолаш я. أو مجازا яхаш. Масала, نحن في رمضان яхаш. Фу яхар да из? Мархий бетта чу. Вот. نحن мубтада да. في رمضان яхар джар-маджрур да, хабар да, гӀайр муфрад да, дий? Да. ТӀаккха في رمضان яхар, في شهر رمضان яхар ма дий? Бетта цӀи ма йий из, Рамадан. ТӀаккха маджази я пример, хьакъикъи я, аьлча фу да? في رمضان. Хьакъикъи я. Хьакъикъи я, хӀана, бокъонца бетташ да вай цу, бетташ, деций? Да. Из фи уже, хайи из цу хан чухь да вай, бетта чухь. Из хьакъикъи да из. Замани. Замани зарф я из, деций? Но зарф макани хул, хулаций? Цун пример жугу вялаш, макани ераш. Рамадан яхар, да, гӀайр мунсариф я, дий? Да, гӀайр мунсариф я. Спрягаться деш яц, с падежом. في رمضان. أو مجازا яхаш, في غيرهما. Ча деза? ХӀа. في غيرهما яхар шиъ доацаш. ХӀа, цу макан заман чу хиннадац бокъонца. ХӀа. Шиш доацаш дар дий, цох оал мажази дар. То есть бокъонца моттиге хиннадоацаш, бокъонца заман чу хиннадоацаш да хӀамаш дий, цох уже мажаз аргда йоах цо. ХӀанз хьайоалаю цо мисал, мажази мисал. ومثال المجاز, мажаз долчун мисал. النجاة في الصدق. Бакълергахьа я, кӀалхарвалар бакълергахьа да. Ой. Из кӀалхарвалар цу бакълерча дӀачудилла доалахьа мачат? Дий? Цу чухьнахьа чудоаллазахьа мачат, дий? Смысл фий? То есть спасение в правде, в правде йоах цо. Хей? Спасение зависит от правды, я, в смысле. Спасение ты найдёшь в правде. Видите? Говоря правду. Из маӀан да цун, видите? Вот. Иносказание есть. Видите? لأن النجاة في الحقيقة من عند الله. ХӀа. Масала, оалий? رضا الله, Даьла раьза хилар, في بر الوالدين. في بر الوالدين. رضا الله في رضا الوالدين. في رضا الوالدين, да. Иштта мегаш да. رضا الله في إحسان الوالدين аьлча, في رضا الوالدين аьлча. رضا الله, Даьла раьза хилар, мубтада дий? في رضا الوالدين яхар. في جار долаш حرف ма дий, ظرف да хьадис. رضا الوالدين яхар مضاف مضاف إليه да. Да-нана раьза хиларгахьа да. Из Даьла раьза хилар чудоалла хӀама чу да, да-нана раьза хилар чудоалла хӀама чу да. Смысл фий цун? Да-нана Ӏа раьза дича, Даьла раьза вар ва хьо яхар да из. Мажаз да. Мажаз да из. Вот из да действительно мажаз. ХӀана аьлча из зарф заманаш дац, зарф маканаш дац. Зарф заманаш дац, зарф маканаш дац. Даже? Вот из мо примераш мажази дола, في аьнна оал цар. Зарф мажази оал цох. Тиги? Цхьаькха пример я. كما أن الهلاك في الكذب, или في الكذب, ала безам ба. ХӀалак хилар харцо ювцаргахьа ма хиллара. КӀалхарвалар бакълергахьа да, хӀалак хилар харцо ювцаргахьа ма хиллара. كما яхачо ма хиллара, яӀни, цун дӀатар да из. То есть, фу яхар да из? Спасение во правде состоит, в правде, или заключается в правде, так же, как гибель заключается во лжи. Состоит или зависит от лжи. Иштта хоза маӀан дац, классически метта, и арси. Шин тайпара. ТӀаккха из хӀалак харцо ювцаргахьа да яхар, хӀалак хилар харцо ювцаргахьа да яхар. Чудилла доалла хӀама чу да? Мажаз да из тоже. Кхы а дукха примераш йоалае йиш я шоана. Шоаш карадаш йоалае йиш йолаш. Масала, масала. А жени деш цхьани? Нийслу гивен тухкъа, цхьан айиш гивен, иншаллахӀ. Короче, في маӀан цхьа зарф тӀа кхайкхай. Зарф шин декъа декъалу, зарф мажази, зарф хьакъикъи хул яхаш. ТӀаккха والثاني, шоллагӀа долча في, بمعنى على маӀан долаш да في. وهو, из على маӀан долаш дар, قليل, кӀезига хул. كقوله تعالى, лакхача Даьла дешах тара, عز وجل. ФирӀавна аьннад из Мусайга, цун тӀехьа баьржача наха а. Царга аьннад: ولأصلبنكم, охканне хьалохкадергда аз шо. Охканза ца Ӏеш хьалохкадергда аз шо. في جذوع النخل, хурмай тӀоврашта, аьннад цо. Доаде хьалохкадергда аз шо. Наха хьокхам хургболаш. Вай леладаьча хӀаман кхераргболаш, кхабараш кхераргболаш деш хинна хургда-кх цо. ХӀанз оаш даь дола хӀама наха кхычар дергдоацаш, яхар да-кх из, хей? Смысл. أي على جذوع النخل. ХӀанз في укхаза зарф маӀан подходить дац. Дий? ХӀана аьлча тӀовра чу хьалохкадергда аз шоана. Смысл хила яхкаш мишта яц, тӀовраш мишта хьалохкадергда, чухьнахьа мишта хьалохкадергда. ТӀовраш чухьнахьа мишта хьалохкадергда. Не подходит даже ظرف. Значит, على маӀан доаккх. وإذا ضربتم في الأرض яхаш да вай аят. Лаьтта тӀа гӀолла шо дӀадахача. То есть, وإذا ضربتم على الأرض маӀан да цун في. Хетий? يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة, яхаш да вай. Шо лаьтта тӀа дӀадахача, шоана къа тӀа болаш дац, шоана къа долаш дац ламаз лоацдар. Къа долаш дац шоана. Къа тӀа болаш дац шоана. Иштта из мо маӀан дар цун. ХӀа, ولأصلبنكم. Ду буаш йоах цо. Ду буаш йоах, аз хьалохканне охкадергда ма дий шо. Хурмай тӀоврашта. Иштта, хьадоагӀа. صلب. ХӀа, صلب, يصلب яхар да из. ТӀаккха نفس متكلم а хьадаьккхача, أصلب хул. ТӀаккха цу أصلب яхачун а تأكيد нун хьатӀадоаладу, أصلبن хьахул. أنصرن хьахул, хули? أنصر, أنصرن, تأكيد нун хьатӀадоаладу. Тасриф дешаш да вай из. تأكيد нун хьатӀадоагӀаш моттиг мишта хул, изменени малагӀаш хул. Кум яхар مفعول به да. أصلب яхача йоаллаш йола أنا дамир фаӀил ва. أصلب ший фиӀл да. Кум яхар مفعول به да. تأكيد нун да. أصلبن яхаш йола нун. Дий? ТӀаккха из еррига жумла тӀа фиӀл, фаӀил, مفعول به долаш. في جذوع النخل, أي على جذوع النخل яхар шоллагӀа йола مفعول да, но غير صريح долаш. Первый дар صريح مفعول да, кум яхар. Из في جذوع النخل яхар, جذوع النخل яхар مضاف مضاف إليه да. Подожди. والثاني بمعنى على маӀан да, وهو قليل, яхаш кӀалхара латт из. بالنسبة إلى الأول. То есть по отношению к ظرف га диллача. ظرف дукха ма лелий, في маӀан ظرف дукха лел. Цудухьа цунга диллача чӀоагӀа кӀезига лел йоах цо ер. Вож дукха лел ала валар из, тӀаккха ظرف еттар дукхагӀа лел ала валар из. في маӀан ظرف дукхагӀа хул йоах цо. Чем على маӀан хул чул дукхагӀа, ظرف маӀан хул في йоах цо. Тешдий? Цу хьалха иша пример яди. كما أن الهلاك في الكذب. كما яхачун кӀал хьашт. مثل маӀан да. اسم، اسم بمعنى المثل. مضاف. مضاف. مثل ما да из. ما. مثل ما. Из каф مثل ما да йоах. Да йоах. Цига соцаду? Ӏодешаргда вай шоана, печать проблема да. Соцаде мегаш да.